Oh, kardom, kadokave anta, jo. Mama lo lake. Dei klang lo ma? Rang Mukrang Rongphar, S Kramsa, Windom Vlogs. Dia ako, langsung, langsung. Horle dosan te. Hello guys, welcome back to my channel and another video. Lasi pini a-video abangke, nelitum non dak Kheroni si do, from arlo la IB along si do yo. Alam abangke pini abangke, nelitum dak Kheroni lele chot, mai maru nat si restaurant kaphuli do, amat ladak nang invite pajat kecho aphan. Lasi dak kedam-i pulo yo. Nelitum arleng do, bak lang pada yo. Yo, puke cameraman. Hi guys. Rang Mukrang, real video si mari, so let's see tonight. Tingku kan ya? Ya, yang tingku ya ni. Restaurant tu namang lang. Restaurant tu namang lang jo. Ready? Atum bang photo cheklik lo. Birson pen aku. Ready? Jirpo. Lake IB lo yo. Kheroni. Inon dak photo cheklik pu yo. Apu SK nang thai yo dei. Cameraman, are you ready? Stand pen sungo chine ma. Kala, mala lai kala. Masle photo chiu thai, stand pen chiu thai nang lok pele laso join ni jo. Nephan te an didi. Holan an si ani ho, photo ke mas ni hana pathan mala ni. Inda direct lo, ha, teman di, si boka soka lo. Ako nephan insel ko pare. Nephan photo na thai, nephan photo na thai, anung sna thai rong. Anung sna thai rong, nephan ta kuang bi ko ha, anung ko na to na. Kala ko. Chok, chok, oh, chok, ko chok, aning chok. Thi jur tu ke. Eh, Mukrang pulang tha. Na, oh, pulang tha. Pen la na foreground na colour pini, oh. Chiton, oh, bajar ko. Non kedam-i jo pu alangli SK. Olang. Hello. SK. Hello. Sada. Anke yo Birson. Rang Mukrang. Bare yo. Nong E. Yo. Rang Pho kedam-i. Lasi don marli atum, non abangke dak nelitum konat abangke damji pu adim long abang. Hala dak kedampo pulo non. Konat lo damji pu tangka. Arong Cafe, Arong. Kheroni, Arong. Tharve Hidi. Tharve Hidi, Arong Cafe jum. Ai, te ma. Agar yang konat kalau ham. Yes, kelang dei. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Oh, kardom, kadokave anta, jo. Mama lo lake. Dei klang lo ma? Rang Mukrang Rongphar, S Kramsa, Windom Vlogs, koson lo jongpo, oh, Birson, lake yo, ulta pulta tilo. Oh, lake Nong E Kri Rongpi. Jo, don marli atum non abangke Arong Cafe, Kheroni nang le lo yo adim. Te non arlo le atum chel dam chang dei ha. Yo. Yo, lapu alangli abangke ladak Arong Cafe, labangso restaurant along a-manager lo yo. Kalang lo, kalang kardom. Alangli amen ke Dhiraj Timung. Kalang lo. Lasi vang tame. Kadokave ta vang yo, ladak. Arong Cafe along nang jui no. Kheroni la, restaurant ha. Tharve Hidi. Tharve Hidi along. Lapu aphan nangchet pulote hospital lo, anke lapu hospital pen lapu aphi nangchet pulote, ladak lo hospital. Ladak lo, ladak lo, kalang lo. LSM farm gate ateng nung mat lo yo. Yo, yo. Farm gate lo, ladak lo. Ladak nelitum ador kijum kijum lapen ason ason kecho ahormu ta longponji. Kalang lo, kalang lo. Lapen पापा कहते हैं, बड़ा नाम करेगा। कोई ना जाने के मेरे मंजिल है कहाँ। पापा कहते हैं, बड़ा नाम करेगा। Nang kelas lo, nang keng si lo, bapak. Dia ako, nepo pen ni rice lo, biri mong char lipot. Mong tha. Mong tha ta. Sarang ke mong mela mat, rice asu silo yo. No na sarep pilo lagi. Dia ako. Langsung, langsung. Horle dosan te. Tum chip chip ola lo. Mane tum mona ke burger usa ke chelo. Mana ma ke hem ke par bu. Yo. Cho, pilok cho ya? Senan, Neli pini kevang chenglang sita me ning dok la dam itung te rem lo dak. Ekel, ekel nang klang ner ke. Oh, oh, paklang nang la ta. Ne, non ye kejut siap por lo ma hem pen baran kedampo por lo. Bar lo dampo. Sap. Na, na, burger ekta chuna, ama longle det boga. Oh, longle det lo. Pura tani ni kia. Ye, kok si kok tadi ka. Ama choro lo, lapu alangli minta ya, alangli si kaselam lo. Ya, alangli si selam lo, lapen lapu, alangli, kado, dinas. Lalo. Alangli pada choro lo. Lalo, pen choro lo, nanglitum kevangpo. Anak kelo pen sepan, anak kelo dia pola si choro part pik lo. Dom hanta, si kaketa labangso video anta support dun, no? Laso Windom Vlogs anta. Yo, prank kuri lo mo chere tu lagi, prank nang kuri de. Chere tu, chere tu. Lasi labangso vlogs mate video bangke pan malam, mo next video long chotong se.